Invet nu kha hi lai lampuia an tlan tlan ti a. Tuhin tlangval pahni an zui tlak a. Hi tieng tlung lampuia kha hung suok nawk am a ni ti hriet naw leiin, vawizan hin hi lai hin kan la um khawm a nih. Tlangval hai. Hi chibai e, ramai. Chapal kan hmu a. Hmarcha khawm a lo chawi nih. O, udhar mein. Oi, kan la zawng naw. Hmarcha lo ye kung puma dek an ti. Tu hmarcha hmun lo a nih. Ye hmarcha lo a nih. Lei khi tel chak. E, a ra ṭha ie, hme khawp an ti. O, hmarcha chawi. A fak ni rawng a ta ie. Sungkhat a ni amaw, sawi ro. Hi lai suk an um, hi rawng suk an um ding ti na. Muris tu kya karega. Hi tieng e zui na um lai. Tu ma fe zira hun ti. Ka zin naw. Zira hun tu. Boi ni ka pa mo na. Committee. Jungle meeting. Hei hmun ta aw. Hei hmun ta. Khaw, khaw. Rapthlak a ni, thisen suok thak lo a ni kha. A danger a nih. Robot khawm ni sien la thi ta em em a tih. Rawl pangngai khawm ti lo. Oi, nin bukhur khayam ke masih da. चलो, चलो, चलो। चलो, जंगल में। तो, जाएगा, पारो, पारो। चलो, जाएगा, हाँ। आस्ते जाएगा, रास्ता निकलेगा उधर, बड़ा रास्ता में। An puk a nih. An sek ta. E, ieng ieng lim khum cheu kha. हाँ, towel kha in jam in la. Towel ठो join करो। Join करो। A kalak hudur in kawng phe, a put pa. गिरेगा, sandal ठो बाद में लगाओ। Sandal तो हाथ में ले लीजिए। बिना sandal से इतना गया तो। Sandal नहीं लगता। Sandal नहीं लगता। हाँ। हाँ, वो sandal क्या करेगा? थोड़ा ख्याल करो, फिर उड़ने से तो से। अभी नाराज जैसा होगा। हाँ। A mit meng ka maw. Hu, hu, hu. Vawizana he mihriem zawng nu chu. Rawl pangnga khawm a pop thak naw nih chu thlana. Inthim hnuoia. Invung he naw ni nuom le. An vung naw maw an ti. Kei chu ke hai bawng vel ka ring ana. पहला बार देखा, हाथ में भी कुछ भी जोखम नहीं है, इतना कुरुंग में पार करा। A zak sin ta. An tam a ni, HYA. Rawng ngai na. Tu man thui khi. Lalmunthang maw? Lalmunthang. I lak e. Intikam kutiri sui ding. Bel lo fe dai tala. Bel la kana hing lo khu na. Amelek. Amelek. रास्ता निकालने दो। Tum nai man gai le mu pek pe ya. A hmarcha khai nung chu. Hmarcha chi ni ba. Lai ngan ta. A bag chawi pa. Bag chawi pa. A bag thui ko ma zo man a nih. Bag le ki ki sik bak ta. Tho. Huga zol khai su. Ei a gor sim na kha ni ka lai kha. Ding ni nai hul lo. Sir, en ta. Sandal तो उठे Na yo samsa ka. चेहरा भी सुंदर है। Pok a nih. Vawizana miss nu. Miss sikpui ni ta raw se. Mo thar, mo thar. Vawizana kan mo thar nu chu an sek nawk ta. Oi, dam tai kan mu te. Ai nei thuk ding. Oh, an phalam tak. Ei, chibai a hlawm ngai. Pawl kan nih. Ei hnam hi chu mi khawm an lo dam a nih. Hnam dang khawm an lo dam pha a nih. Ne. Ei puitling thei e. Vawizana mo ṭhuoi hai. Rodai kan German thi in la. A man a tam ding a nih aw. Pudai, Pudai farnu. A bag hmu pa ni aw. Ka sik lem pu lem ni aw. Hi a pun bi. Hi pa hi ko kher kher naw lang chu kan hmu naw ding. Kei ka nih. Hi pa hi hla sak kan ko a, ama la hriet a nih. A ri la hriet a. Hi a hnawt pha lo pa. A hnawt a, hnawt pha lo. I interview le tawite le nei tih. Naw le Pu Kung, i vawizana i mihriem nu hi, ieng anglaw'm a, inrang am maw? Ti hai dam kha, mi hang hril pek thei di'm aw. An rang an e, Suzuki nek khawma Suzuki an e. Chen hai nek khawma. Torchlight a nei, a nei am a nei naw? E, torchlight khawma nei naw e, thim hnuoia ropui lang bei hai kha chu a turu a nih. E, ni ngei chu ti, ni chun rawl insang am a ni naw le, plane am ti hai dam kha. Rawl insang am a ni e, vadung kurung ta ta lung le ieng le, a danger an e. Sai, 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 sai. Sai, sai, sai. Chibai, chibai e. Oh. Oscar hero. Tapio. भूख होगा, भूख होगा। Tamani. Oh, ya, en ta ro. Ṭap. Ṭap, ṭap nawk a tih. An sek ta maw tuhin chu, ṭap nawk el ding. Inni ding a ni lo si kan chu chu long su ro. Pat pat ni Pat, pat hi la ba ko.